Na kale hui le nagin ka dai la. Nko nagin nagin na. Nagin siri non la ka. Ani ki kru hui da. Namai ka pe ne rang ke da ze Dima Hasao Haflong North East India ge Zeme la lei ze sewang dai lei. Zai bi ke ge te kre kuna la lei, zai chai ka kat ke ze lang sna ne run lei. Chipau ze lang sna ne zi zi ne Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Zai misui kare sam sewang dai ze Kokai Pungsi South Bagitar ge ne Zeme hangchum ne Zeme la lei bu gu comedy channel le pe lu ze la lei bu ko sewang dai de lei. Zai ko te mi ne penui le pe lau di zai na penui Zeme puina me du, Zeme baudi me du, penui sui te mi ze penui. Zai nka karan te te lei. Zai keba kangkut ne rangwang dai ze, keba kangkut pe pe rei kare de ga de lei ze rangwang dai de lei. Zai pe pe ne rang ke dai ze, anui gu channel karan wang dai ga de lei. Pe ne rang ke dai ze, Zeme la lei gu channel ke subscribe te gai lau ze nang du kiam gai ze lei. Zai pe pe ye chau la mi ka cheu zai i du chi mak lei. Zai pelum ne lak te lei. Ai ne, kasau pe te gai ze, anui du kiam gai de lei. Anui gu channel ke subscribe te gai lau. Ngai ra chang lei, i lak lei. Mai ka sar nei sar. Mi gi nei mi dam nei mi dam. Mai kan sar ma noi. Camera team na. Sir. Sir. Je mai ka nang su darong je nang ga ta di ja. Ndai nti jura ta di ko. Mumbai na Delhi, Delhi ne cheze, Guwahati cheze nti jura ta di ko. Oh, cheze nang ko interview lo ra wang ko le, anu je me hangge. Ile, sambal. Nang ne sok mak kana. Ile, me kan som le. Oh. Ile, nam ke. Anu ne je dam na sarga. Oh! Hey, go! Two! Hey, fire! Hey, fire! Hut, hut! Hut! Two! Na go, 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 go! Ho! Hut, hut, hut! Ho, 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 ho! Tau ba ma lei de, tau lei de, lu lu, police lu lu, sap lu lei de. Mai ka, chebe ze, i wang ren ba ze, anui zene, tu chu ma ku zene he, nang su, nang za, anui gu area gu sai su he, zene nang su lei ze, nem sa ngai ne, zene wang ko lei. Aze sa nang ka interview lu chu ra ni sui. Nang sam lam chu ra chu ga ze microphone le join di ra ga. Le bi ga ai dau me ne dau pro go. Kana mi ta ro. Aze first question je che da ni. Anui Zeme ko te ne lung chu lak sa. Ze be gu ze first question le lung chu lak mi ne anui Zeme. Wala so Zeme te ne lung chu lak la. Ka ke tu mi che te bi ga da. Ko be ne. Isi le ga da. Daga, mui le dia chi nang na kane, zau ke, ka me le di chi da. Suppose ne le so. Isi sa na. Da ze second question ze ne. Cheda sir, ma, nang Zeme du ne, kung bang ke mi ne, miram ze du ne, kung ke, nga, ke ni ze. Yes, Zeme na nga la da. Nzi kum da kum du, pro da ke mi di ke kam nu. Mai ra sang klai pa ko du mo du mo mre. Ria ong chang ne, kau me ta ti ti ya, Zeme na mo le ngo lak ni ko. Da sa sir nang Zeme du dai gum ria ma ta ti sa. Ye, chi gum ma la ga, chi, se gum ma ga, chi sta la. Last question na sa da. Nang lung ya ni na ta, nang ka ni na ta ka ze, anui Zeme na dai gum ni su du lung chu sing le ka ze num te mi te ma ko. Ya Zeme na lung chu le, du num te te ma. Zeme na la le ka le, ya chi chi na, lung ga ya Zeme na la le ka le, chi chi na, e che, Zeme na ne se ko le. Aze, mi sui sang la ne, nang sui interview lui lu ze. Aze, nang ne ze sap so, e sa nang lui lei ze, nang nang wai. Aze, mai ko te. Nang la, sap dai ge sap kai lu le su tu karan te ti ne mi sui sia la. Ma ko ta ka te lu la ko mi, si ta la. Ga ne, ga le, sang na rang da ne. Ne Zeme dai gum, Zeme tu lung rang le dan, mi sui sang la ga. Aze live news ku mai sa. Nga ache dam. Anui ze amam ta ka sa lung ko ra ne zina bam ze ne anui Zeme lung chu la lo de nu mai de. Nga sa bo ka na ku pi de. Tu pro de sa, sa ku la pi de ke. Nga ai tu ko. Ke ra te na. Ya news le chi ka na sa de, ma news le chi ma ka na sa de su. Na ba de na. Ang da na ba da. Ya ba na na. Na news system. Sir, mo ka da mari da. Sir, site ne da mari da. Yes, we do mo la mo da mo ni sang la da ni da. Sir, ka ne da mari da na. De da ni site do. Sir, sir, ka ne da mari da. Interview mo ne. Sir, ka ne da mari da. Nang kro hui la. Na kale hui la nagin ka da la. Nko nagin nagin na. Nagin siri non la ka. Ani video ka chiwe ji me le gu pela la pilo, pilo. Ina. Ke kru hui da. Ei, ke.